नन्ना मुन्ना राई हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। ए लिपण, कई रागा करियो है, पाणत करियो के रागा करियो? ओ बा, रागा करतो नी कई रूं। गानो गई रूं, गानो पाणत करता करता। हाँ वा, सब तो ठीक है। बा, कहो थी दो चार दन का नगे नी रख्या, गया था थी? मने उड़ियो के पीरिया के हंडे गया था थी। वणी पीरिया के हगई के भले। कई हो फिर? कार नाना, तो सब मालम है, तो फिर पूसी का रियो? मु पीरिया के हंडे यो तो न हगई भले, यो तो सब वाता की तो माहिती है। तो पूसी का रियो, तो मालम भी वेगा हगई वी के नी वी वणकी। बा, मु तो घणी चीजा मालम है, वा बात छोड़ो थी। यूरिया खाद केती आयो ने, यूरिया खाद लीने गया थी ने। अरे, सब मालम है बा। ने सोरी वाला ने कई शर्त रखी, सब मालम मु। मु मत को थी। अरे, मां जियाजी वो गांव में हूँ, हाँ। एक एक खबर मु आती मलती रे। का लिपण, थो यूरिया केती मलियो भाव भले? यूरिया फूकी ने पई रियो का तो, मारे तो व्यवस्था नी वी ने। अरे घरे रो ने खेती करो ने गामा गामा रवड़ो कोनी, सब व्यवस्था वई जा ने सब पाणता वई जा। गाम रवड़ा ती तो फुर्सत कोन था ने कीरिया, यूरिया नी मल रियो मु। ए सरा, कणे कीधो तू रवड़ता फरी रिया है? यो काम थारो थो, दोस्त थू थो, मु थोड़ी थो कई। मु तो नटियो थो वणे। वणे कियो के लिपण ने टेम कोनी है, वण के पाणता साल री है। तो था सालनो पड़े बा भले कई वो। अरे बा, थाने कीधो तो सही है, पर थी यां कई भले आया? काम करता आदमी की आंगरी कई थी है, कई काम है थाको यहाँ? अरे ना ना, हापड़िया ने तीन दन वईया है। मंजे हो बके मेल हेड़ी, ने यां थारे यां मोटर साली तो हापड़ी दूं। ने यां रीजे होड़े, मारे मोरा दई दी दे, मु यां हापड़ियो थारे यां वेल में। ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए, गाना आए या ना आए, गाना चाहिए। ओ बा, ओ मारे क्यारा फोड़ दो, वेल फोड़ दो थी। गानो बंद करो ने, हापड़ो बंद करो। ए लिपणिया, देखियो माने अशो वेल वारो ने पाणत करावा रो। अला बाय हापड़ा दे, ज्यादा ऊपर मत पड़ना के। री लागी तो थारे यो मोटर को बेंड वेंड सब तोड़ा तोड़ी कर नी जाऊँ, हाँ, पाइप ने सब। ए सूर्या, अरे मला घेड़ा का भाटा दऊंगा नी तो बारो कर दूंगा माथा के, शाणो बन रह्यो है। देखियो माने अशो खेत वारो ने पाणत वारो, हाँ। माने तो कदी पाणत ही नी कीधी वेगा, ने माने तो कदी वेला में हापड़िया नी वेगा, ने हापड़ा ही नी यार दूसरा। दो यारा गाम पर गाम रवड़ता फरिए ने समोसा, कसोरिया ने गुलाब जामुन खाता फरिए ने पामणा सारे जाता फरिए। मने कदी मना कीधो, मो ले जाणो थो ने हंडे। कणे कियो मारे पाणता करनी, मु नी सालू हंडे। अरे पर हंडे लई जाणो पड़े तो पेसाण भी तो वेणी सावे, लोग ओरखना भी तो सावे थो। अणा बा की पेसाण देने में बाय लई गियो हंडे के, थारी वेती तो थो लई जातो। बात वणानी थी नाना, बात वगाड़नी थोड़ी थी कई। तो लई जातो हंडे। अरे, पर अतरो कई माने नीचे भरियो दादा। एक आधी बार तो लई जातो मु। नरी बार तीन तीन बार बा ने लई गयो तू। लगभग बात एक आधी बार ही आयो तो मु, दोस्त तो मु थो। पक्को हमज तू। बस, बाकी भाई जी आगा ने नेक सार कर देगा अभी। अरे भाई जी, भाई जी तो यूं बहानो नाना, था की अबे गाड़ी आएगी फोर व्हीलर, थी रवड़ता फरिया अबे। माके हंडे थोड़ी रेवा कई। मी साइकिल ने मोटरसाइकिल सलावा वाला लोग है। अरे बाणी सोरा हमजे लो, ये नानो बारे करे जो करियो है। अरे, एल के आने भी याद आवांगा, बड़ी तेरी गाड़ी में उपड़ा कोई वजन ले ला तो, ठीक है? फिर जाणो है, अबे जाना बाय हापड़ा दे। अने ली तो लां, पर यो यूरिया खाद की व्यवस्था करे आपणे, तो अने हंडे लई लां भले। यो एकलो यूरिया खाद फूकी ने पई रयो है, आपणे भी तो गहूं पकाना के नी पकाना। ओ बा, ज्यादा यूरिया खाद सही तो यूरिया खाद पूरो को पूरो कट्टो थाके मुंडा में कूड़ दूं, ज्यादा बोल रिया थी, हाँ। एक तो मारे बारू बार थी, वां जई ने ये मो लई गया कोनी। ए पीरिया, अने हमजे ले रे, और लाकड़ी देने माथा कूटी दूं हूं। बड़ा छोटा को काजन रखी दो है। वो की रो यूरिया खाद मुंडा में कूड़ देगा। अरे ना बाय हापड़ा दे ना माथे मत आ, थो लिया जाओ हमारा बा, मारती गलती वी गी, थो यहाँ राखी दियो मने। एल के जदी भी मारे में जाऊं मु हाराड़ी तो सबती पेलो नंबर थारो। अरे गाड़ी थू सला दे और कई कूं थो। दर्शकों, देखी रिया थी, अतरा साल के हंडे मु री रो है, मु उनको पक्को दोस्त हूँ। मो लई जाणो सावे के बाय लई जाणो सावे? देखो तो सही, ना ये फोर व्हीलर आएगी, देखो ये आखा पे चश्मा ना ये माथा पे लागी गया, ऐसा ना बन रही।